Ачымазара иаҿагылан ахәышәтәырҭақәа рҿы уахи-ҽни аус зуа реиԥш, амедицинатә цхыраара лас Аҟәатәи аҟәшаҿгьы еснагь иазыхиоуп иаарласны ацхыраара аҟаҵара. Араҟа аус зуа аҳақьымцәа аҭел ишаарзаслак ршьапы иқәгылоуп. Уи азыҳәан дара еиқәшәоуп иақәнагоу мыругала. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара лас астанциа иатәу абригадақәа ԥшьба ауааԥсыра рымаҵ руеит. Уахыки-ҽнаки абра Аҟәа ақалақь иаҵанакуа, Аҟәа араион ҳәа иҟоу иахьаҵанакуа, убарҭ зегьы ахыҵыхәа зегьы-зегьы территориала ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоуп. Ацхыраара лассы медицинатә ганахьала изҭаху зегьы-зегьы ҳа ҳахь иасуеит. Ари апандемиа ицо аҵыхәала шәҵаауазар, уи аҩбатәи волноуп ҳәа, ацәқәырԥоуп абыржәы ицо, ижәдыруеит зегьы. Абри аԥхьатәи ацәқәырԥа анцоз, абри ачымазара аӡынра иаҳарак абас ианыҟаз, усҟан ҳара ҳаҿагылан, иахьагьы ҳәарада ҳаҿагылоуп, аха усҟан иаҳа абри аучение ҳасабала есыҽны аинструктажқәа иахыжьуа абригадақәа иҟарҵаша, ишыҟарҵаша, аусушьа ишымҩаԥгатәу, избанзар, ара ацхыраарада аҽыхьчара ацуп. Ацхыраара уаҩы иуҭоит ачымазаҩ, аха уаргьы ухы ухьчароуп, егьырҭ иара иҭынхацәагьы, зегьы-зегьы, убри зегьы-зегьы еицҿакны аус анаумыруа, алҵшәа ҽеихаӡом. Убри азыҳәан, ҳусура абри ишахәҭаз ишьақәыргыланы, нас абри, урысшәала уҳәозар, человеческий фактор, ауаҩы ихашҭыр ауеит, нас ауаҩы араҟара усура ахьырацәахаз, ауаа аусуцәа ааԥсаны, ауаҩы иааԥсаз акы ихашҭыр ауеит, агәыбӷан узимҭо, убри аҟынтәи аинструктажқәа есыҽны ҳахысуан. Абра аус зуаз зегьы-зегьы убри алҵшәа бзиан иалҵны иҟоуп, иахьа иумбар ауӡом, избанзар, ҳара уажәтәи аҩбатәи ацәқәырԥа ицо ачымазара ҳахьҭалаз, имарианы аус ҳуашәа убыс избоит, избанзар, аԥхьатәи ацәқәырԥаҿы ҳҵара иацнаҵеит, ҳаилкаара иаҳа ишьҭнахит, ҳусура иаҳа иҳзыманшәалахо иҟалеит. Аҟәатәи ацхыраара лас аусзуҩцәа ачымазара иацәшәаны шьаҿакгьы шьҭахьҟа иҟамҵакәа, русура иацәхьамҵкәа руалԥшьа нарыгӡоит. Асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит, иахәҭоу ахыхьчагақәа зегь рыла еиқәшәоуп, аха русура еиҳагьы еиҳахеит ацхыраара зҭатәу ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара иахьацло. Акы заҵәык исҳәарц исҭаху, хыԥхьаӡарала ирацәоуп иара ачымазара. Убри ауп хьанҭара ҳазҭо, избанзар, ацхыраара иаҭаху уи ҳа иҳалшоит, иҟаҳҵоит, ауаа ираҳҭоит, аха хыԥхьаӡарала ачымазцәа ианырацәаха, ҳаргьы ҳмаҷуп даара. Ара ачымазцәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, аусуцәа рхыԥхьаӡара ишаҟац инхоуп ацхыраара лассы аҿы. Убри зегьы-зегьы еилаҳкаароуп. Ара ачымазара иацлеит ҳәа ирласны иааганы ауаа аусура иаларганы аиҿкаара ус имариаӡам, избанзар, атәы здыруа даҭахуп, урысшәала уҳәозар, аопыт змоу даҭахуп. Ацхыраара лас аусзуҩцәа уахыки-ҽнаки ирылагӡаны 50-60-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра ацхыраара рырҭоит, 450-ҩык рҟынӡа Аҟәеи Аҟәа араиони иахьаҵанакуа еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ауааԥсыра ахылаԥшра рырҭоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ачымазара ҿкы зцәа иалоугьы. Ковид чымазара змоу ауааԥсыра аҩны ишьҭоу рацәоуп ҳәа иԥхьан ишысҳәаз еиԥш убыс иҟоуп. Абри аҩны ишьҭоу ашора имамкәа, даҽа жалобак имамкәа, абас имҩаԥысуазар, урҭ аҭелла, урысшәала уҳәозар, аконсультациа рырҭоит, мышкы, бжьыс, мышкы абас анализқәа аҩны инеины иргоит, убырҭ иахәаԥшны аполиклиника аусуцәа, аучасткатә ҳақьымцәа ҳәа иҟоу, убырҭ аус адырулоуп. Урҭ ирхылаԥшуеит, аҭелла ирзасны ирацәажәоит, ранализқәа хаҭала ианырбалак ашьҭахь, ауаҩы дшыҟоу иара ииҳәо ала убри зегьы шьақәдыргылоуп. Убри аамышьҭахь иаҳҳәап, иҟоуп асатурациа ҳәа, абри ауаҩы ишьа акислород шаҟа процент ала ҳәа изларыԥхьаӡо, абас анацәкьыс илахаҵаны игәарҭо. Уи сатурациа гәаҭо, ашора гәаҭо, убас зегьы-зегьы ахылаԥшуа ишааиуа, ауаҩы ихала ихигартә даҟазар аҩны дынҳажьуеит. Ихала изхымго, иаҳа аҽарцәгьо ачымазара андәықәла, аучасток аҟынтәи ауаҩы аҳақьым ихылаԥшуа Ҳара адырра ҳарҭоуп. Ианаҭаху ааԥхьара ҳа иҳарҭоит, иара ачымазаҩ мацара иакәӡам, аучасткатә ҳақьым ааԥхьара ҳаиҭар ауеит, ҳа ҳнеиуеит, ишора ҳшәоит, ауаҩы исатурациа ҳшәоит, аҩны дынхартә авозможность иман, убас иҽихәышәтәыртә ицозар, иҭышәынтәаланы изҳәаз еиԥш абри ачымазара мҩаԥысуазар, аҩны дынҳажьуеит, ахыԥшылара иҭан уа дынхоит. Иамуӡозар, иаҽарцәгьозар ачымазара, аучасткатә ҳақьыми ҳареи ҳнеизхәыцны иҳадаҳкылоит убризы арешение, аҳақьым дареи ҳареи абри ахәышәтәырҭахь дгатәума ачымазаҩ, мамзаргьы аҩны дынҳажьуа. Уи аӡбара анаҟала, нас дымҩаԥгахоит ахәышәтәырҭахь. Убыс ауп ишеиҿкаау уи амодель. Ажәакала, ацхыраара лас аусзуҩцәа ковид-19 зыхьуа ачымазаҩцәа рахь ицаӡом ҳәа иҟоу ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп. Абри ацәажәарақәа ицо, ацхыраара лас ачымазара ҿкы змоу ауаа ацхыраара рырҭаӡом ҳәа, избан убыс изырҳәо? Ну, Аԥсны ахыҵыхәа зегьы са исызшәаҳәом. Уи азы ажалаба ҳабра иааины аӡәы, ажалаба макьана иҳаимҳәац аӡәы, аҭелла иаҳзасны иҳаимҳәац. Уи ажалабак аныҟоу ма диспетчер изамысыр, ма абра аӡә дмааир ирымҳәар, уи иаҳмаҳакәа иҟалаӡом. Макьана ҳара ари ажалабагьы анҳауа, иаразнак ҳахаҵгылан абри ҭаҳҵаауеит, изыҟалеи, ишԥаҟалеи, изыхҟьеи ҳәа. Ацхыраара лас аҳақьым хада Аслан Џьопуа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ацхыраара зырҭо еиҳаракгьы ковид-19 зыхьуа ауаа шракәу. Иаԥхьоз зегьы-зегьы ашора змоу роуп ауаа. Абри анкьа чымазара, ҳҳәап, агәыхь чымазароума, ҽакоума, аҳақьымцәа ракәӡам изхашҭыз, ажәларгьы ирхашҭит. Аа, сгәы сыхьуеит, абааԥсы, шәааи ҳәа аӡәгьы даҳзамысыц ааигәа, ҽакы чымазарак ала, зегьы-зегьы иасуа, абри амца шора рымоума, ҽак рымоума, абри аковид иацныҟәо кәамаҵамақәа зегьы змоу убарҭ роуп ауаа иаҳзасуа. Ажәлар еилыркаароуп хәыҷык, рхы еиҷаҳароуп аԥхьа, ауаҩы ихы деиҷаҳан, нас икәша-мыкәша иҟоу ауаа дреиҷаҳароуп. Убризы аусқәа ааҳмырԥшыкәа, ари аҳақьымцәа, амедицина мацара иааиуеит ҳәа иашаӡам. Аризы ачымазара ҳазегьы ҳнапы неибаркны ҳаҿагылароуп. Ажәакала, аҳақьымцәа уахи-ҽни ааԥсарада руалԥшьа нарыгӡоит, аха ажәларгьы убри аан ахдырра аарԥшны ргәабзиара иазхәыцлароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.